Ora, eiqui stá. Bamos anton fazer eiqui la cabeça. Eiqui seran ls cuornos. Pronto, stá de cabeça para riba. Eiqui bai a quedar la cabeça de Brama. A tirar eilhi. Inda de quei? Inda pesará al redror de, aposto que uns 40 quilos. Tiramos la metade de la madeira, inda tenemos que tirar muita mais ambaixo, arriba, eiqui fazer las hastes cumo debe ser. I yá stá, pá!